Kaptäntë, Dios kujuuyë, kuan sus fu mo fu mo men de mo te, pokxtë tsënëtë ya ne de ne ni tso da ke ya pe programa. Bueno, pues are sa tu da o ki gais ka ba de ja kaptän yajkmentë yo'ote, pënyatë este yatë banda de San Isidro. Pues yatë natë'n ja xëëw ya tyik tamuk, tyik tatëjkëp nëjëm neyam ja pëjkpë pujxäjwëtë. Natë'n nikäjpxpo'kxtë ya'atë mëjä'ätyëjktë pënyatë, të tpëjktë të tpujxäj, pukäjpx puxëëk ya'atë kaptäntëjk. Paty ya'atë tsyokpa ya'atë men tsënaayën tanaayën. Kujyënuk si'ij awëtity. Kutyam natë'n Aung gana of myentë kyëwu'utë pën xa kaptänäjttë. Pues paty ni yatë atëm gamastu'utën ta tsënaayën tanaayën. Ku ya wa ja ti kutunk'äjttë kuan ja tsënë pëjkën ja tsënë ixën. Tyam natë'n npatuntë ya'ata tsënaayën tanaayën atëm mëpëjkën mëëta. Tsajpën ja tsajptëjk, ku yat kxëëtun atak'ojtëm Virgen de Guadalupe. Bueno, pues wan muku'uk natë'n tula ogi ya të tyik pakai tyik konai, xyam natë'n atëm mpo'kxën tsënaan, pues wan wan na wixën, pues natë'n ni xuxa tula. Yajkëpu'ut te xyam ya zaudete mä ya ti ex albergue te pat tyik xon natë'n yajkëpu'ut. Sa wan natë'n tuk xyam mukre. Pues Dios kujuuyëp ya mëk mëtë ojts calenda ya tya namyujkëtë, mä ata mixäntë, ojts ja recepción tyuny, tu'uk ja nëtu'uk ojts twawtë ya'ata kaptän, mä yë pën ya opial de mëtu'uk, tsoj ya'ata xuxpë wojpë pya twawtë, myëmätskë, myëmätsk kaptän, myëtëkëëk, myëmaktäxk, myëmëkoxk ets myëtutujk, ti xyam taw këx. Pues natë'n nay yikuh kiaht pyäjtx kunu'kxën na muk. Atëm yë ntsënaayën, atëm yë ntanaayën, atëm yë anu kiaht tende. Atëm men kamastu'utëntë, atëm mastu'utëntë. Pero atëm spah tende push kafia na ipah. Pas me ja mëk mä ya kashaw ken, biash pagtaw te, abun ma natë ja'atë. Pues ni kuh kih tsinde, ets oy kih tsu, ya'ata natë. Pues ni nu'kxëntë, xyam ja xëëw jumëjt ya yajkxëëwatë, pues ya'ata oy xëën ga xëën ya'ata jëm jo jëm mëtunët. Nos ha unido y nos ha hecho sentir como uno solo, pues su música ha sido un regalo para nuestros oídos y nuestros corazones. Los días pasaron casi en un instante, pero las experiencias y la alegría se quedan siempre grabados en nuestros recuerdos. Buenas tardes, público presente. Sean bienvenidos a este programa de despedida de bandas filarmónicas que amenizaron y alegraron con su música la fiesta en honor a la Virgen de Guadalupe, que se celebra los días 10, 11, 12, 13 y 14 de diciembre. En esta tarde, la autoridad municipal y agraria, en coordinación con los comisionados de festejo, han preparado el siguiente programa de despedida bajo el siguiente orden. Como número 1 tenemos presentación de las personalidades que nos acompañan en la mesa del presídium. Nos honra con su presencia el alcalde único constitucional, ciudadano Melitón Martínez Jiménez. Fuertes y calurosos aplausos. Está con nosotros el presidente municipal, el ciudadano Cipriano González Pérez. Un fuerte y caluroso aplauso. También contamos con la presencia del síndico municipal, ciudadano Pedro Vázquez Pacheco, para quien pido fuertes y calurosos aplausos. Nos acompaña la presidenta suplente, la ciudadana Patricia López Delgado. Fuertes y calurosos aplausos. Igualmente está con nosotros el ciudadano Jaime Martínez Pérez, síndico suplente. Está presente la regidora de Hacienda, la ciudadana Cristina Vázquez Vázquez. Fuertes y calurosos aplausos. De la misma forma, contamos con la asistencia de la regidora de Salud, ciudadana Juana Pérez Díaz. Fuertes y calurosos aplausos. También nos acompaña el regidor de Educación y Cultura, el ciudadano Inocencio Pérez Jiménez. Fuertes y calurosos aplausos. Está con nosotros también el presidente de Bienes Comunales, el ciudadano Juan Martínez Gómez. Fuertes y calurosos aplausos. Nos honra con su presencia el suplente del Consejo de Vigilancia, el ciudadano Artemio González Martínez. Fuertes y calurosos aplausos. Nos acompaña también el tesorero municipal, ciudadano Primo Díaz Gómez. Fuertes y calurosos aplausos. Está con nosotros también el presidente de Bienes Comunales, el ciudadano Juan Martínez Gómez. Fuertes y calurosos aplausos. 2. Palabras de ofrecimiento por el alcalde único constitucional, ciudadano Melitón Martínez Jiménez. Fuertes y calurosos aplausos para el alcalde único constitucional. Meets pujxtë käjptë, mëku'uktëjktë, pënjaty ëxyäm ixënëp nëjä'wënëp. Ku yä'ät jatë'n yiknatskäjxnë ja xuxpëtë, pënjaty të yatsmentë, të yatsjä'ätë. Ëxyäm atëm ixënë nëjä'wëntë ku yä'ät ja xuxpëtë, pën yä kukäjp'äjttëp ja banda municipal. Ets yä'ät nayëte'n xuxpëtë mëti ëxyäm Cecam ja wënä'äk ëxpëjktëp. Nayëte'n yä'ät xuxpëtë pën Potsäm të myentë të kyupëktë, ets nayëte'n ja atëm nmëku'uktë pën ëxyäm Jojkäm tsënäätyëp, nayëte'n u'unk ja wënä'äktë pën ëxyäm Santa Ana xuxpëtë. Yë ëxyäm jatë'n të xyuxtë të wyoptë, ku yë xëëw jatë'n të tyunyë, ntakäjtëm yë xyëëw. Pues kajaa yä'ät ntakäjtëm yiktaxontäk, ku yä'ät jatë'n ja yiktaxmëy, yiktajäxontäk yä'ät ääyën, yä'ät äjtsën. Ti ka oy, pues akujk jotkujk yä atë xëëw tyunyë. Nayëte'n tsyä'ät nkäjpxpo'kxtë ja kaptäntëjktë, ku yä'ät tamëtsoktë. Tsyä'ät jatë'n ja xuxpë, të wyintsë'ëkëtë, të wyinjäwëtë. Të yä'ät patuntë, sä'äm nayëte'n yä'ät të tanëtë, të pëktsoontë, ku ja xuxpë nayëte'n tyik'atsy, tyiktojkxtë, wyintsë'ëkëtë wyinjäwëtë. Ets nayëte'n tyik'uuktë, tyikäjpxtë, päätykëxp pakajaa pënëjkxmo'otë. Nayëte'n yä'ät xuxpëtë. Pues të yä'ät nayëte'n ja xuxën ja wojpën pëktä'äktë, të ja tyikäytë, tyik'atstë, pues yä'ät ja kaptäntëjktë, ja pujxtë ja käjptë, pënjaty nayëte'n pues ja ääyën ja äjtsën të pëktä'äktë. Pues Dios kujuyëtë, mëku'uktëjktë, ku yä'ät jatë'n ja xëtuunën ëxyäm të yiktuny. Mëj tsyä'ät nëjkxkäp, ku jatë'n tuknäx ja xontäkën yikpëktä'äk, ku jatë'n ja oy tsuj ja winmä'äny yiktun, oy tsuj ja winmä'äny yikpëktä'äk, ets ja yikjukyäjtpë jatë'n yikmëjäwë, jatë'n yikxëtun. Pues ti ka oy, ku yä'ät tsënääyën, yä'ät jukyäjtën yikwinjäw, yikajaa'äntë. Päätykëxp tsmeets nayëte'n nmo'oy yä'ät käjpxpo'kxën nëkijy yë pujxtë käjptë. Pënjaty ëxyämtë. Pues nayëte'n yä'ät ntaxontäkëntë, ntaxontäkëntë, ku yëte'n ëxyäm të nnaapëmuk, nnaakonmukyëntë, ets atëm ja xuxpë nmëët yä'ät nayëte'n. Pues natskäjxwa yä'ät wa'antë. Ja käjpxpo'kxën yikmo'otë, ets ku të ja xëtuunën jatë'n yiktun. Nayëte'n tsyä'ät ntakäjtëm nnäntëjk, nayëte'n ke'et naxwinyëtë yä'ät yä. Kaptäntëjktë, yä'ät ja xuxpëtë, të jatëp të ja xuxk kupëktë, të tyapëktë sä ja tsyjäptë. Pues nayë ntakäjtëm kuwä'än kukäjpxëtë, ets ja Dios kunu'kxëtë. Ets nayëte'n akujk jotkujk jawa'akpë xëkpäk. Nyääxnë tyëjknëtë, et tu'uxänëtë. Ja tyunk ja pyëjk nayëte'n nëyo'oynyëtë. Tum jatë'n atëm ja njukyäjtën. Nayëte'n yä'ät kaptäntëjktë, nayëte'n yä'ät xuxpë wojpëtë, nayëte'n yä'ät kutunktë, pën yä'ät nëkutunk'äjttë yä'ät xuxpë. Dios kunu'kxëtë, yä'ät akujk jotkujk mayët mayxëëw yëte'n nkäjpxën xi'ikëntë, ka'ap ja'y ëxyämyë, ku yë ntakäjtëm xyëëw atyikjä'ätëm yëts, wa'n yä'ät mayët mayxëëw atëm ja jukyäjtën jatë'n ntyiknäjxëntë akujk jotkujk. Pues mëku'uktëjktë Xäämkëjxpëtë, mëku'uktëjktë pënjaty të myentë të jyä'ätë, pënjaty ëxyäm jamyët'äjttëp, Dios kujuyëtë nëkijyëtë, akujk jotkujk yä xëëw yik'apkëxëntë. Dios kujuyëtë. En la mesa de presídium también nos acompaña la regidora suplente de salud, la ciudadana Juliana Cardoso Jiménez, para quien pido fuertes y calurosos aplausos. Está también el suplente del Consejo de Vigilancia, el ciudadano Artemio González Martínez. Fuertes y calurosos aplausos. 3. Palabras de agradecimiento de la autoridad a los comisionados de festejo y a las bandas filarmónicas que participaron en la fiesta patronal en honor a la Virgen de Guadalupe y entrega de presentes a las bandas por parte de los comisionados de festejo. Bueno, este, yëtë meets mëku'uktëjktë, meets kaptäntë, meets xuxpëtë, ëxyäm meets nmëkäjpxpo'kx. Ëxyäm myëtu'uk Xääm xuxpë, myëmajtsk Cecam, myëtëkëëk ëxyäm yë Potsäm xuxpë, myëmaktäxk Jojkämët, myëmëkoxk Santa Ana. Jatë'n xnëjä'wëtët, jatë'n meets të m'awëxtänë, ets nay jam meets m'atsoojëmpett. Jatë'n tunë mäy'äjtën, ëxyäm ëëts yä'ät yë käjpxpo'kxën ntawä'än, wa'n ëëts tyiktsoontä'äk tu'uk municipal, jats Cecam, ets ëxyäm Potsämëtë, Jojkämëtë, ets Santa Ana. Jatë'n yä'ät yiktapäätët, nayëte'n tsmeets nwä'äkpëkët, jatë'n tsmeets m'atsoojëmpettët. Ku yë yä'ät käjpxpo'kxën meets myikmo'onyë, kutunktëjktë, ets meets kaptäntë, ja ëëts naxwa'antë, ets nayëte'n yä'ät pues yë käjpxpo'kxën yä'ät xuxpëtë, ku jatë'n të yatsxuxtë yatswoptë. Jatë'n, pues Dios kujuyëtë. Bueno. Meets comité de la banda, meets xuxpëtëjktë, Dios kujuyëtë, ku yä'ät ja xuxën ja wojpën pënjaty xpëktä'äktë, sä yä'ät ojts tyiktsoontä'äkyën të calenda. Të yä'ät ja kaptän nayëte'n mëët nääxtë, mëët tëkëtë. Të yä'ät pëktä'äktë ja wintsë'ëkën, nayëte'n ja kä'äyën ja tojkxën. Të yä'ät ja xuxën ja wojpën xpëktä'äktë. Nayëte'n tsyä'ät pëktä'äktë ja käjpxnu'kxën. Pero mäjam nayëte'n kyamajäta'aktë. Mäjam nayëte'n kyaku kyakäjpx jatë wintsë'ëkën, ku sä tum jäptë, ku sä tum wä'ätë. Päätykëxp tu tsyä'ät ja ääw ja ayuujk npëktä'äk. Ku yä'ät näwyä'kxëntët akujk jotkujk. Ka'ap ja mëj pëktä'äkäntët, ka'ap ja yikmëjpëktä'äkäntët, pero mä tëkooyën tyayikpäät, mä tëkooyën tyayiktun, wa'n yä'ät pamay'ët patën mëpëktä'äkäntët ja tunk mëti oy, mëti tsuj të pëktä'äk. Ëëts nëjkx, ëëts nkääpy amay, ku yä'ät kaptäntëjktë tsojkënkëxp të tun, tsojkënkëxp të pëktä'äktë ja wintsë'ëkën. Pues nay Dios takunu'kxëtë, nayëte'n takunu'kxëtë atëm nnän, mo'oytë pakunu'kxën, ets nayëte'n pues akujk jotkujk näjkxtë, tyunnëtë pyëjknëtë jatëkok, nyääxtë tyëjknëtë, nayëte'n sä meets pënjaty ëxyäm amxän wä'än tiempo të xatana parte, ku yä'ät xëtuunën jatë'n tyayiktun. Dios kunuu'kxëtë nayëte'n yam, jate'n tyam ääw ayuujk mutaok meets, ku tuna okte meets comité de banda, pues nay Dios nëkunuu'kxëtë, jate'n tunk ni pot nëtu'uyo'oyën, ixam ja xëëw wa mutale, pues ya bat wan, sa ku pot tu kya nay ni kap käjxnëtë. Dioskujuyëtë. Bueno, bueno, pues kaptän, pues nayëte'n. Nayëte'n xuxpë, pues tëë ja tiempo nyäxy, tëë ja xëëw, tëë ja tiempo nyäxy. Pues tëë ja xëëw nyäxy, akujk jotkujk, ta ajtsta, pakta okta, ta xuxta, ta wojpta, pakta okta. Pues nay yam nayëte'n, ya bak xuk nayëte'n. Pues amtsoo de kyajktë, de kya da okta, pues jate'n, de na et, de näxwiiny, de xux. Pues Dios ku kyajk amdo, pues a moka often, ta yuba, ta pa ba, ta u'nk unä'jktë, de don dan, da xux da wojptë, da pujx ja käjp, pues de na pujx ja käjp, ixi di hawo, pues xam ya koxi abada xëëw, pues nayëte'n tsa lekem na hawo yu pa, nayëte'n Dios ku myak de ti me, tyam xux me das mo, das mo, de mas ki, mas ki, pues nayëte'n Dioskujuyëtë, pues yo ya Dioskujuyëtë. Bueno, meets yik'ixpëjkpëtë, bueno, am yikpamadajtë ya'at, amsekam ya'at xuxpëtëjktë, bueno, ixpëjk na yujktë ya'at xux na bujtë. Dioskujuyëtë mo'otë meets xam yik'akëxy yik'abajtë ya'at et, ya'at xëëw, ya'at nagajtën yikmëjxëtuny. Bueno, pues ya'at xuxpë wojpë, pues nayëte'n tsuj de yiktsuna, de yikxëëw, de yikxontä'äktë ya nayëte'n. Ya'at u'nk ya'at unä'jktë, ya'at hone yikpanäxtë, ya'at kaptäntëjktë. Una mëët näx mëët, jujky'äjtën pues nayëte'n kunuu'kxëtë, una de xka mamá, de xka mete, xmo agox, xmo koxtë. Jate'n yat xëëw kyat, jate'n sa xëëw xadunë. Pues nayëte'n ya'at kaptäntëjktë, pues nayëte'n ne ixi magepide, pues nayëte'n ya'at kya, ya'at tsyok, nayëte'n tukta'aktë xa'aktë, pues jyujky'äjtën, pues ndakajtë nëkunuu'kxëtë, jate'n nayëte'n ya ni näjxëtë, jate'n na maja'atyëjktë, de yikmen de kebut, ixam sa le ne du, tanwe yende ja nagajtën mëjxëtunyëntë, na ye exkulu xun ne xem ne yau ye mukulu xëtë pas. Na wes jatuwes tiak meets mëxkakta, kuna nayëte'n ya'at mëxkik xkap kik xata ixpëjkën ya wich tuwich. Pues mëjä pan jik nayëte'n ya'at xuxpë wojpëtë. Kile tawat kuxte, kile tawat hatte, kile yu, kile pa. Kiyu kiba ama ya'at, o de ka mamá, o de ka mete, ma gox, mo tox, pues jujky'äjt ya'at nagajtën me ko el xajëtë. Xamts na nakäjxnan de xama, na kaptän nayëte'n, ne mastu nayëte'n, meets nayëte'n, xik na wes, xik na wes ya'at. Ku ya'at amtun ampëktë, ona nam xne pa mëët meets. Dios pwejpale, Dioskujuyëtë. Dioskujuyëp meets, Dioskujuyëp meets kaptäntë. Pues ya'at este, pues ya'at xuxpë, atëm ya nuna ixpëjkëntë, atëm na ixpëjktäjk, xewak nisekam. Pues akujk jotkujk, pues atëm ta jyawë, atëm ta nuna, pues käjpxpoo'kx naya, Dioskujuyëp, pues yak. Ku ya'at xontäk ma kam ya'at, meetsës ka ni käjx, pues na atëm xam, meets xka ya ni xama nixna la haw ale. Dioskujuyëp meets kaptäntë, Dioskujuyëp meets kutunktë, Dioskujuyëp meets pujxëty käjpëty. Ne amukë, e ku kya pujx kutunktë. Dioskujuyëp. As meetsës nayëte'n na xpatun ku ja calenda ojts xontä. Nayëte'n na xontä pyats. Wi'inën nayëte'n ja kaptän, tixkot tujkakta. Tixkot, tixkatsta. Nayëte'n ja pujx ja käjp. Wi'inën ja calenda ojts tyunyën. Xamts nayëte'n yajkëxy abata ja xëëw, anta kajtëm ja xëëw. Nayëte'n ja käjpxpoo'kxën mpëktä'äy, ja käjpxnuu'kxën mpëktä'äy. Wi'inën ja u'nk ja unä'jktë, ja kaptäntë. Ma jam të kyapy kyajkäjpx tsantu, atë atëm ja yajtsyëntë. Axmak xuktë nayëte'n. Nayëte'n ja jyujky'äjtën amtëy, anta kajtëm. Ku xam ya yajkëxy abata xëëw, on pëjknë, xpatnë, nayëte'n nam ja nam tuk. Mëjk mëjääw, mëët mu'unk, mëët munä'jktë. Nayëte'n mpujx xam käjx xuk mëtoo'otë. Ku ya'at tëë mta xux, tëë mta wojptënë. Jajik, o de jajik asta ja pujx ja käjp ne xan bix. Pues nayëte'n ja ayuujk pëktäjk, ne na mëjk mëjääw pëjknë, mpujx mkäjptë, Dioskujuyëtë. Miitës este näx käjpëty, nimukëty nkäjpxtanë, nitukë'yëty ni naga ma ixta pata miitës este xontä käjpëty, xontä anä'këty, u'nkëty anä'këty, mëj mutskëty, ni naga ma pat ma ixta, tyam nmo'otë yë felicitación, nimuka, nimuka käjpxpoo'kx, nimuka, como posam de käjpën, ëëts, como kutunk, como, bueno, alcalde único constitucional, näx käjp këxp, xtukpa kex es ja anxuxpë, anxuxpë anwojpë, u'nkëty anä'këty, tam de xuux tu wojptë, as na no nyama da kutunktëjkëty. Ya'at presidente municipal, su cabildo, todos hoy se atenderá. Más tengai de nubda, por lo mismo, más importante. Miits nmo'antyëm agradecimiento, miits este muktëjkëty. Ëëts ayuujk na tunëm pëktak na tun. Kyaj nëkoo ayuujk nnijäw nmëtoy. Pero ëjts Dios kujuyëp nyaknajx mijts, este, xam të jä'äyëts, xam këxm jä'äyëts. Como kutunk, mëk ja Dios nnakäjpx. Nnakäjpxy ja Santa María de Guadalupe, pën të xakkay xak'uukta, Dios kujuyëp Dios, të xakkay nirati, të oy xakkay xak'uukta, të xak jotkujk ëjts nxuxpëtë chani. Mä'kxtë wan. Pën jam ëjts jam ma xuxpë, ma wojpë wan tyëkoytyë, na mä'kxtë wan. Pero aquí en especial, kutunktëjkëts, kutunkëts ninak ja myak'ijx myakpäätë, näjxkäjpnëts, u'nkëts anä'këts, mëjä'äytyëjkëts, mutsktëjkëts, pën xam mëjä'äytyuntë, mëjtuntë, mutsktuntë ma kutunktëjkën. En todos los servicios, tu'uk ëjts nmo'oy ja agradecimiento, nmo'oyëtë nimukë. Oy ëjts nxuxpë nyayjäwëtë, ku yä ëjts nxuxpë xyuux wyojptë. Jotkujk nyayjäwëtë, ku yä jä'äy yä ajtspujtë. Ajts tyukxontäktë banda xuxpë. Paty ëjts nxuxpë nyayjäwëtë agradecida. Tlahui es la única población que la gente, este, ambienta la banda, la banda yë'ë tyukxontäktë, número uno, número uno, la banda de Tlahuitoltepec. Dios kujuyëp, nayjam, como kutunk, käjpxpo'kxtë, mijts kutunktëjkëty, oyëts akäjts xjajata, ëts jëtu'n jatukojk nnay'ijx nnaypyäätëmëts. Ku ëjts jatukojk Dios y'anä'änëts, tam xuxpë kyënäjxtë, xam po'tsam, ëjts nxuxpë kur kojmëts. Mä'kxtë, kyaj nëkoo ayuujk, akäjts ayuujk, mä'kx wan jam tyëkoy. Dios kujuyëp, të ayuujk xmëtoy. Bueno, pues mëët kutunktëjkëts, mëët xuxpëtëjkëts, mmuku'uktë. Pues të yä ja xëëw yä nyäjxnë yä, ja Guadalupe xëëw. Pues të tyikpëktä'äk ma ja ayuujk. Anaka pujxtë nitëm yä, pujxtë käjptë nëtën. Pën jaty yä të ixlen jajtë. Pën jaty yä ja xuxpë yä të xyontäktë. Pues nëtën yä, atëm nxontäktë. Pues të kam t'apatyikmuk yä. Amuk yä. Nitëm yä namuk. Yä oy tsuj. Am ni pëtë ma'am, nëtën tyuntë pëp ma'am. Ja xuxpë nikyëwtë. Nëtën ja kutunktë pën nabiextë. Pën nëtën mëët yä të mëët yä të. Pues nëtën tyun pëtë jam jotkujk. Nëtën atëm, pën xam ma kutunk katyun tam yä pujxkëjxp. Pues namuk, namuk. Ja pujx, ja käjp nikënäjxtë. Mëjtë mutsktë. Pues Dios kujuyëp nitëm yä nmintë. Ku yä nitëm nxontäktë. Të yä, pues, yikmin yikjä'ätën. Ta ja et ja xuux, pues, jotkujk kam nëtën njä'mëtë. Pues, yikkukëjxy, pues, ku nitëm yä. Ëts ëjts mëët täk namuk, muktë, pën jaty xuuxtë wyojptë, pën jaty yä të jajtë. Pues tum ja të Dios tnajäwëtë. Yë'ë ëjts ayuujk npëktä'äk, Dios kujuyëp. Bueno, pues miits kutunktëjktë, miits kaptäntëjktë, pues Dios kujuyëp nmëna'an. Ma yä ja xuux ja wojk, ma ja u'nk tëtä'äktë yä pujxkëjxp käjpkëjxp. Ma ëjts nkutunk kats jojkäm. Ma yä të näjxpë ixa municipio kutunktë. Jojtsë ja ayuujk jam aktä'äk. Xam ëjts ntanpatun. Xam ëjts jëtu'n. Tak ëjts xäk. Yä. Oy ëjts nxuux, oy ëjts nwojptë. Xam yä kyukëxa yä, ma yä xam ja despedida. Pues Dios kujuyëp mëët, Dios kujuyëp ja pujx ja käjptë nayëtë. Ma yä u'nk anä'ktë t'ëxkëjxtë t'awijtë. Ma xuuxën, ma wojpën, të xkutä'äktë, të xja'atë yä. Ma yä municipio, cabecera municipal. Pues amuum jotkujk ëjts nayëtë, ma ja m'u'nk, ma ja m'u'nk anä'ktë, ma xuuxën, ma wojpën, të tä'äktë, të xja'atë. Nitu'uk, nitu'uk, bueno, nitu'uk capitanes, ma okta kë, ma okta rahu, okta yä tyun ja recepción. Xam tyiktuny ja despedida. Nay xam ja pujx ja käjp tëxtë tnijäwëtë. Dios kujuyëp mëët, ku ja mtsënë nayëtë n'amä'kxuk n'amtëy päktsëy ma ja u'nk ma anä'ktë, kya majajtëktë ja ma xuuxën ja ma wojpën, kajatë kapëkta'aktë, ja këjxp ku myutsk'ajtë, ja këjxp ku y'ënä'k'ajtë. Pues Dios kujuyëp, mä'kxuk nayëtë n'amtëy päktsëy, mëët kaptäntë, pujxtë käjptë. Pues jëtu'n ëjts yä ayuujk npëktä'äk, Dios kujuyëp, Dios U'nk tkunu'kxan të jëp yam. Bueno, mëët kutunktëjktë amtana, xam yä pa, xam ixa atëm nxëëw'äm, të tyukëxë të y'apatë, xam yä amukë nkyat, mati yok, mati xuuxtë, ja kaptäntë, ma të nyat, të tsyëkëtë, xam yä paatë xëëw ja tiempo, xam atëm nxëëw tyukëxë y'apatë, xam yä të kyaxkäjtsën, xam yä ja u'nk anä'k, mati yok, mati xuuxtë, ma kaptän mëët nyat të tsyëkëtë, mati tyikkay tyikpäk ja kaptän nëtën, Dios kujuyëp mëët kaptän, mati best, mati lagap, ta ja kutunktë panat, parek, pën të kyutunk'at, pa ja u'nk anä'k käjptë xuuxtë, xam yä mëët, xam yä atëm nëtën nxëëw, ëts mayotë yok, ma nxëëw, ma ntëkas, sipek ja kaptän, kaptän y'ajtë. Ka't tii tsyuun, ka't tii tjäty, të tpanäxtë, tpatëktë ja nyëkutunk, të nayitë'n, tyäm ja pujx, tyäm ja käjp, tukë'ëyë tukjä'wëtë, mëët ja tyikäjxtë, të nayitë'n ja kaptän, mëët ja pujx, mëët ja käjp, mëët ja u'nk, mëët ja unä'ktë, tukë'ëyëtë, të yäjktë pyëktë. Tyäm ëëts të tyäm njä'wëtë, tyäm yää tkëyäk, tyäm ja municipio kutunk, tyäm nmaskäktë, tyäm pyatso'ntë, tyäm tkëyäk ja aw ayuujk. Tuk'amaskäk, nkäjpx nkäjpxnë ëëts, Dios kujuyëtëp, kutunk, Dios kujuyëtëp, mëku'uk. Meets mëj kutunktë, nääx kutunktë nay. Ku mëxuxpëtë yää patsonwä'än. Jä'äy axontä ja xëëw, axontäjkën. Kipxë. Mëtoow, mëtoow, ëëts xkupëktë. Ja xuxpëtë, ja pujx, ja käjp, ja xëëw. Min, ja tyäm ja Dios kujuyëp. Ku mëët tpëktë, mëët ja xuxpëtë, mëët ja, ja kaptäntë, ja u'nk unä'ktë. Mëti xontë patuntë, ja ku. Të jatë'n tanäxtë ja kutunk'äjt. Awäätsp näxtë. Të jatë'n tpatëjkëtë, pawä'ktë, ja mëjjä'äy'äjtën. Okitunk'äjtën. Mä yää ja pujx käjp tnëkäxtë tnëkäjpxtë. Jatë'n ja tsyëënë tyänë yää. Pues meets ja Dios kujuyëp, yää u'nk unä'ktë. Yë ëëts nnëkäjpx ëëts, xontä'äktë yë u'nk unä'k. Kutii tsyektë, kutii kyupëktë, kutii të xëëtë, panäxtë, patëktë. Ëëts nëkë ixyäm yik, kiita akyäta, atom ja pëjkën. Mä ëëts nëkutunk'ajt ja pujx käjp nay ajm. Ka' ëëts tii njä'wë, su'uj ëëts njä'wë. Ka' tii, ka' mäj tii tsyuunyë, ka' tii tjäty. Jatë'n ja xëëw, tyäm tukëëx, tyäm jatë'n ja nëkäjpxpë atom, uk jatë'n meets ku käjpxpo'kxtë yää u'nk unä'ktë, jatë'n ëëts nnëjkx, yë yää ja u'nk unä'k wyimpitnë. Nitukë'ëyë pujx käjptë, mëët ja utsy, mëët ja ajtsytë, pues nayitë'n, su'uj kyëxy jam näjxtë nayitë'n yikyää ja, nitukë'ëyë ja pujx ja käjp. Ja jatë'n, ja oktu'uyë ja käjpx ja matyä'äk yää, axontäjkën yää xëëtunën, ka' mtsyäm kukëxën, jatë'n ja ayuujk npëktä'äk, meets kutunktë Dios kujuyëtëp. Eso, carnal. Acá voy. Tepache, tepache. Bueno, jatë'n ëëts kunu'kx ja kaptäntëjktë, pues ja xuxpë nayitë'n käjpxpo'kxtë, jëts nayitë'n nkäjpxpo'kx ja u'nk unä'ktë mëti policía de la banda, të kyutëjkëtë, të xuxpë të xëëtë pyëktä'äk, të xuxpë nayitë'n të xëëtë tnëxëëw tnëtiempo, nayitë'n ja policía de la banda pues nayitë'n nyikkäjpxpo'kxtë, Dios kujuyëtëp nayitë'n yikmo'otë ku ja xëëw tiempo nayitë'n të, pues të nayitë'n pawä'ktë, mëët nayitë'n xëëtë ja xuxpë. Xyajts nayitë'n yiknëëmëtë ku nëm xaa sindicatura wyä'äny xaa yä näjxtë xaa sindicatura, xaa nayitë'n, pues ja wintsë'ëkën nyikmo'owä'äntë, ja ëxpät nayitë'n nyikmo'owä'äntë. Nayitë'n xaa ntukmëtoowtë ja unä'ktë pën policía de la banda'äjtë, xaa näjxtë sindicatura. Bueno, ya se está. 4. Entrega de reconocimientos a los comisionados y comisionadas de festejo por la autoridad municipal. Xaa mëku'uktëjktë kaptäntë tëyëp ja ëxpät yikmo'owä'äntë. Ja kutunk kyëyäkä'än, pues najam nyats pajtë, jatë'n yo'oy, pues xyajts näjxtë. Xaa jawyeen nyäxy ja kaptäntë mëti të tuntsë'ëkëtë ja Banda Filarmónica Municipal. Ja nmëku'uk mëti xyëëw Tobías Santiago González Vázquez, mëët ja kyujën ja kyutëjk, Ana Olivia Gutiérrez Vázquez. Wan ja nmëku'uk nnëkapojktsyën, ja nmëku'uk mëti tuntsë'ëk ja Banda Filarmónica Municipal. Jatu'uk kaptän, ja nmëku'uk mëti xyëëw, el ciudadano Zacarías Vázquez Vázquez, mëët ja kyujën ja kyutëjk, la ciudadana Hermenegilda Vázquez Vázquez. Wan nmëku'uk nnëkapojktsyën, wan nmëku'uk. Xyajts nayitë'n nyäxy ja mëti kaptän, ja nmëku'uk Obdulia Martínez Díaz, mëët ja y'u'nk ja y'unä'k, Ian Antonio Martínez y Canek Martínez Díaz. Ja nmëku'uk nkapojktsyën, ja nmëku'uk. Myëtaxk kaptän, ja nmëku'uk mëti xyëëw Claudia Jiménez Martínez, mëët nyëëx myäjnk mëti xyëëw Kong Obed García Jiménez. Nëkapojktë ja mëku'uk kaptän. Xyajts nayitë'n ja myëmëkoxk kaptän, ja nmëku'uk mëti xyëëw Fernando Pérez Díaz, mëët ja kyujën ja kyutëjk Alicia Vázquez Torres. Wan ja nmëku'uk nnëkapojktsyën, ja nmëku'uk mëti Banda Filarmónica Municipal të tuntsë'ëkë. Mëtutujk kaptän ja nmuku'uk mëte' xyëëw Juan Jiménez Gómez, mëët ja kyujëën ja kyutëjk la ciudadana Cristina Jiménez Gutiérrez. Wa'n muku'uk nagapagchin. Ja nmuku'uk smihak de kapagchin da ja nmuku'uk mëët ja xuxpë wojpë. Ay sa asal de diknasta en honor a la Virgen de Guadalupe. Shats mëmajtsk pëky. Ja nmuku'uktëjktë mi dudunzëgte ja Banda Filarmónica del Centro de Capacitación Musical y Desarrollo de la Cultura Mixe, CECAM. Mëtu'uk kaptän ja nmuku'uk mëte' xyëëw Pantaleón Jiménez Díaz, jëts ja kyujëën ja kyutëjk Cecilia Vázquez Gutiérrez. Wa'n muku'uk nagapagchin ja nmuku'uk. Mëmajtsk kaptän ja nmuku'uk mëte' xyëëw Blanca Luz Pérez Vargas. Mëët ja miau nyan Gabriel Tom Pérez Vargas. Nagapagchin ja nmuku'uk kaptän. Jëts muku'uk nayte'n, mëtëkëëk kaptän, ja nmuku'uk mëte' xyëëw Alberta Martínez Pérez, jëts nyash mëët ja nyama Hilaria Pérez Díaz. Wa'n muku'uk bak nagapagchinda. Mëmaktaxk kaptän ja nmuku'uk mëte' xyëëw Hugo Guzmán Antonio, mëët ja kyujëën ja kyutëjk la ciudadana Arela Torres Orozco, nakapas muku'uk. Shats muku'uk mëmëkoxk kaptän, ja nmuku'uk mëte' xyëëw Benigno Mauro Jiménez Vázquez, jëts ja kyujëën ja kyutëjk Dalia Pérez Cortés. Wa'n muku'uk mëk nagapagchinda. Mëtutujk kaptän ja nmuku'uk mëte' xyëëw Amando Vargas Gutiérrez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Guadalupe Torres Vázquez. Nakapos muku'uk kaptän. Wa'n muku'uk sihak nagapagchinda ja nmuku'uktëjktë mëët ja xuxpë wojpë. Shats mëtëkëëk pëky, ja nmuku'uktëjktë mi de dudon sa kada, ja Banda Filarmónica de San Isidro Huayapam Mixe. Sa chonda ot, mëtu'uk kaptän, ja nmuku'uk mëte' xyëëw Venancio Jiménez Martínez, jëts ja kyujëën ja kyutëjk Celiflora Vázquez Gómez. Wa'n muku'uk nagapagchinda. Mëmajtsk kaptän ja nmuku'uk mëte' xyëëw Efraín Vázquez Hernández, mëët ja kyujëën ja kyutëjk la ciudadana Lucía Gutiérrez Jiménez, nakapos muku'uk kaptän. Jëts muku'uk nayte'n niash mëtëkëëk kaptän, ja nmuku'uk mëte' xyëëw Juan Jiménez Jiménez, mëët ja kyujëën ja kyutëjk Elena Jiménez Jiménez. Wa'n muku'uk nagapagchinda. Mëmaktaxk kaptän ja nmuku'uk mëte' xyëëw Rubén Igor Jiménez Díaz, mëët ja kyujëën ja kyutëjk la ciudadana Cristina Vázquez Vázquez. Miwataash kaptän. Nayte'n muku'uk mëmëkoxk kaptän ja nmuku'uk mëte' xyëëw Juan Clímaco Jiménez Díaz, jëts ja kyujëën ja kyutëjk Lolita Díaz Vázquez. Wa'n muku'uk taga pangshana ja nmuku'uk. Mëtutujk kaptän ja nmuku'uk mëte' xyëëw Víctor Rolando González Díaz. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk la ciudadana Mireya Pérez Martínez. Taga pangshana ja nmuku'uk kaptän. Wa'n muku'uk sinhak nagapagchinda kaptän na sa dena xuxpëtë. Shats muku'uk, aluk pëky nayte'n tsi oyay, ja nmuku'uktëjk ka yesh patik mo wandap, mi de dudun zagada, ja banda filarmónica de la agencia de Tejas. Razón da mëtu'uk kaptän, ja nmuku'uk mëte' xyëëw Germán Vázquez Pérez, mëët ja kyujëën ja kyutëjk Francisca Gallardo Vázquez. Wa'n muku'uk ka pagshanda. Mëmajtsk kaptän, ja nmuku'uk mëte' xyëëw Salomón Vázquez Gaspar, mëët ja kyujëën ja kyutëjk la ciudadana Catalina González Manuel, nagapos ja nmuku'uk kaptän. Nayte'n muku'uk mëtëkëëk kaptän, ja nmuku'uk mëte' xyëëw Jorge Alberto Pérez Vázquez. Jëts ja muku'uktëjk ka mi adatsia. Mëmaktaxk kaptän ja nmuku'uk mëte' xyëëw Pedro López Martínez, mëët ja kyujëën ja kyutëjk la ciudadana Carolina Gutiérrez Gutiérrez, nakapasto muku'uk tarka. Nayte'n muku'uk, mëmëkoxk kaptän ja nmuku'uk Álvaro Gutiérrez Jiménez, jëts ja kyujëën ja kyutëjk Alejandra Jiménez Vázquez. Muku'uk nagapagchinda. Mëtutujk kaptän ja nmuku'uk mëte' xyëëw Medardo Díaz Gutiérrez, mada kiuhana la ciudadana Rufina Gutiérrez Martínez, nakapasto muku'uk tarka. Wa'n muku'uk smiak nagapagchinda kaptän dahte mëët ja xuxpë wojpë. Enda shash kot kuh kah tsin, enda shash gi tsin da. Jats mëku'uk, myëmakoxk piky, ja nmëku'uktëjk nkajpxa'antë ja xyëw, jats ja y'ejxpajt tkëmo'owa'antë, mitë ja të twintsë'ëkëtë ja Banda Filarmónica de la Agencia de Santa Ana. Como myëtu'uk kaptan ja nmëku'uk mitë xyëw Felipe Gallardo Martínez, mëët ja kyujëën ja kyutëjk María Díaz González, wan mëku'uk nëkëpajkxyëntë. Myëmajtsk kaptan ja nmëku'uk mitë xyëw Salomón Díaz Gutiérrez, mëët ja kyujëën ja kyutëjk la ciudadana Carmen Gallardo Vázquez, nëkëpajkxtë mëku'uktëjktë. Myëtëkëëk kaptan, ja nmëku'uk Alberta Martínez Pérez, jats mëët nyëëx ja y'u'unk ja myaay, Blanca Berenice Vázquez Martínez y Eileen Aleidis Vázquez Martínez. Wan mëku'uk nëkëpajkxyëntë. Bueno, tu'uk mëku'uk servicio social para pën ja yë xa coche Jetta, xa tsaptëjk unki'i estacionado, jamets xyajkëwa'ak, yë Santa Ana pues pëtsëma'antë tiktak. Jatëko'ok nkajpxwinpity, mëku'uktë, pën ja coche Jetta estacionado tsaptëjk unki'i, jamets xytyu'un ja mayajt jats xyajkëtats, xyajkëwa'ak, jaykëxp pëtsëma'antë Santa Ana tiktak, pëtsëma'antë. Al dueño de un coche Jetta que tenga estacionado su coche ahí enfrente de la iglesia, se le está pidiendo de favor que mueva su vehículo, ya que obstruye el paso de los integrantes de la banda de Santa Ana. Myëmaktaxk kaptan, ja nmëku'uk mitë xyëw Eleuterio Pérez Vázquez, mëët ja kyujëën ja kyutëjk la ciudadana Juana Cortés Vázquez, nëkëpajkxtë mëku'uktëjktë. Myëmakoxk kaptan, ja nmëku'uk mitë xyëw Odilón Torres González, jats ja kyujëën ja kyutëjk Griselda Martínez Pérez, wan mëku'uk nëkëpajkxyëntë. Myëtutujk kaptan, ja nmëku'uk mitë xyëw Moisés García Cortés, mëët ja kyujëën ja kyutëjk la ciudadana Cecilia Pérez González, nëkëpajkxtë mëku'uktëjktë. Wan mëku'uk timy yak nëkëpajkxyëntë, tyoskujuyëp ayan ja kaptan. Jats mëku'uk nayde'en nyëkëyaka'any ja xuuxpë ja wojpë ja y'ejxpajt, jats nayde'en ja directores de música, jats nayde'en ja u'unk ja una'ajk mitë ojts uxë audición musical ja natyu'uk ojts nyaxtë. 5, entrega de reconocimientos a las bandas filarmónicas y directores que participaron en la fiesta en honor a la Virgen de Guadalupe. Xa jawyeen nyaxa'any Banda Filarmónica Municipal, ja Comité de la Banda, pënë pën ja awa'atspët jats nyaxt, ja y'ejxpajt askon. Nayde'ents ja director de la Banda Filarmónica Municipal, ciudadano Pedro Hernández Vázquez. Wan mëku'uk nëkëpajkxyëntë. Jats nayde'en ja u'unk ja una'ajk mitë ojts uxë solista yajnaxy audición musical. Ja u'unk ja una'ajk mitë xyëw Jairi Enrique Vázquez Jiménez. Wan mëku'uk nëkëpajkxyëntë. Wan mëku'uk timy yak nëkëpajkxyëntë ja Banda Filarmónica Municipal. Nayde'ents ja directores, director de la institución, director de la banda, Banda Filarmónica del Centro de Capacitación Musical y Desarrollo de la Cultura Mixe, CECAM. Director de la banda, Rubén Vázquez Núñez. Director de la banda en audición musical, Luis Porfirio Gutiérrez Vázquez. Solista en audición musical, Yair García González. Wan mëku'uk nëkëpajkxyëntë ja Banda Filarmónica del CECAM. Wan mëku'uk timy yak nëkëpajkxyëntë ja Banda Filarmónica del CECAM. Nayde'ents nyaxt ja Banda Filarmónica de San Isidro Huayapam Mixe, ja tu'uk ja kutunk pënë pën ja awa'ats jats nyaxt jats t'axajëtë ja y'ejxpajt. Jats nayde'en director de la banda, José Luis López Hernández. Jats solista en audición musical, Juan Wilmar Ruiz Aldaz. Wan mëku'uk nëkëpajkxyëntë ja mëku'uktëjk de San Isidro Huayapam Mixe. Wan mëku'uk timy yak nëkëpajkxyëntë. Jats nayde'en Banda Filarmónica Texas Band de San Antonio Texas, Tlahuitoltepec. Ja kutunk nyaxt, jats nayde'en ja director de la banda, Iván Pantaleón Gutiérrez Vázquez. Wan mëku'uk nëkëpajkxyëntë ja Banda Filarmónica Texas Band. Wan mëku'uk timy yak nëkëpajkxyëntë ja Banda Filarmónica Texas Band. Jats nayde'en nyaxtët ja kutunk, mitë kutunk ajtp la Banda Filarmónica de la Agencia de Santa Ana. Jats mëët ja director Federico Hernández Vázquez. Wan mëku'uk nëkëpajkxyëntë ja Banda Filarmónica de la Agencia de Santa Ana. Mëku'uk tsi miak ni kapagcham, ja Banda Filarmónica de Santa Ana. Como número 6 tenemos intervención del síndico municipal, el ciudadano Pedro Vázquez Pacheco. Maksum ukta ta shakau vana de diga shmat. Naide nyoshtu pën shahan mëku'uktë pën chirimiastë ojts tundë, pën ojts kapxuxpë, tamburu wojpë. Wa'n nashtu chat as a shahu da da ejxpaat. Ja mëku'uktëjktë mëdë ojts tyamburu woptë, mëdë ojts kyapxuxtë, nashtu da shash as a shahu da da m'ejxpaat. Ja nmëku'uk Pablo Vázquez Vázquez, jats ja nmëku'uk Melitón Vázquez Gutiérrez, wa'n na shahan mëku'uktë, jats ja nmëku'uk myatstë. Wa'n na kapagchanda, ta naiden na sha na tiempo da, wan na pushpuduk kanda, ta di kshayo ka shakta, ko kapi kapi mien koktas naiden tsuduke, ya ka xuxtë, eta na maha otsiokta na stunda da viena, jats na shayik padom, ja tsyunk jyap'ijktë, Dios kujuy dë maha otsiokta naiden. Wa'n mëku'uktë kapagchanda, ja nmëku'uktëjktë mëdë naiden de, te da zan da dan de sha yin novenario, naiden sha de kyapxuxtë, tyamburu woptë. Naiden mëku'uk, yëkë'yaka'an, yëkmo'owa'an ja ejxpaat ja nmëku'uk mëdë ojts donar ja banda, mëdë ojts uxëë shiki, shiki echem. Wa'n na shahan mëku'uktë, mëdë xyëëw Consolación Pérez Gallardo, jats ja myëët Javier Orozco Jiménez, ja ojts donar dë ja grupo musical Afortunados de Tierra Mixe. Wa'n mëku'uk na kapagchanda. Como número 6 tenemos intervención del síndico municipal, el ciudadano Pedro Vázquez Pacheco. Mëku'uktëjktë, puxtë kojptë. Sham naiden nishim na haonde, kuaden na shadon ntinyaish. Wa sham yatste ko ojts chonda yak ja calenda, ojts naiden na asti pëkta'ak. Naiden ja mëku'uktëjk ko ojts myen di hiata, ja bi pyuk, ja bi kyau, ma ojts na kishide. Shazo naiden, kau na pika, ma ojts yëkpëkta'ak, shago hau naiden, ja tsakaw yajpë, ja naiden ja kuyajpë. Mi mas misa naiden. Medina vahti na tiksadun, mamos show. Jao ni ka rush ni ka bahtan. Pues ale jao. Oe, na, sini aku plastik. Tadi ada orden ni lek, pone saya ini, na, sustu. Banda de San Isidro, pone ka tedeste. Ada kaptan, na, ni kapstok, ya. Pone sustu, ya. Tedeste, tedeste. Bueno. Pues a ver, pues gracias por todo. Ahí lo tienes, ¿no?